ယိုခါခွေတောင်းနာ ဝံကတစ်ညါတကျိုးစက်လို့ယိုနီခမ်းချာ ပစ်မဲ့ပစ်နာပို့ဖုံတန်တအား ခမ်းကူခမ်းနာဟောက်ကိုက်ခရာ တစေထွာလို့တော့ခမ်းစားခွေတောင်းနာ ကားကအဝ်ႏမင်္ဂလာဒျာႏသွူဩ။ နေင်ႏ 1386 ဗာႏ ဒိန်သီလာလောင်း 4 နီꩻ၊ ခရစ်နေင်ႏ 2025၊ မတ်လာ 17 နီꩻ၊ မွူးနီꩻတနင်္လာ မွူးဟာခို ငိမ်ခွါရီဝက်ခင်ႏ အဝ်ႏနီသွဉ်းသီး ခမ်းသားငေါ့စိတ်စံႏ သတင်ꩻဌာန တလီလောင်အခရပ်ပရဲဉ်ႏကို နီသွဉ်းသီး အီဒေါ်နဲလွေꩻဖေႏယင်း နီသွဉ်းသီး ကလာလွဉ်ဒါႏ ပအိုဝ်ႏဒေႏသကိုသတင်ꩻတောမ်ႏ ခမ်းကိုခမ်းထန် သတင်ꩻထူဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ နီသွဉ်းသီး ကအီဒေါ်နဲဒါႏ သတင်ꩻထူဖုံႏနဝ်ꩻ ကော့ꩻဝင်ꩻထွန်သဲင်ꩻနွံလမ်းဖုံႏတဲင် ညွင်ꩻရီႏဝေင်ꩻနယ်ႏကို ဖဲင်ႏစဲ့ꩻဖေ့သား တထဝလွံနဝ်ꩻ သဲင်ꩻချာလဲဉ်လမ်းသတင်ꩻ၊ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻကို ကဝီတောက်ဖုံႏယို ဝင်ꩻနွံချွမ်တိုႏစံႏလမ်းကိုထွူ အဝ်ႏကွိအံႏနွံလွေꩻပါလွဉ်သတင်ꩻ၊ နောင်ချိုဝေင်ꩻနယ်ႏ တွိုက်ပွယ်ꩻကို စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ အဝ်ႏတွိုက်ခါအီလွေꩻက အစုကပါဒါႏ ဗုံးဖုံႏသတင်ꩻတောမ်ႏ စဝင်ꩻစခြာ သတင်ꩻအလင်ဖုံႏထွူ အီခရိုင်နဲလွေꩻဖေႏပါယင်း လိုပ်လိုင်းမာꩻခရမ်သား ငေါ့အုပ်ခရမ်းအမိုင်နီ ရွမ်ဖြိုင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ဘိုင်ဖေနာ ဘိုင်ဖေမဲမီဒီယာ ယံထိုတသင်ဗာပိုခွေနီနာအတာ ဘိုင်ဖေမဲ ဘိုင်ဖေနာနီတာ ဘိုင်ဖေနာ ဘိုင်ဖေမဲမီဒီယာ ယံထိုတသင်ဗာပိုခွေနီနာအတာ ကော့ꩻဝင်ꩻထွန်သဲင်ꩻနွံလမ်းဖုံႏတဲင် ညွင်ꩻရီႏဝေင်ꩻနယ်ႏကို ဖဲင်ႏစဲ့ꩻဖေ့သား တထဝလွံနဝ်ꩻ သဲင်ꩻချာလဲဉ်လမ်းသတင်ꩻ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏအခဝ်နဝ်ꩻ ညွင်ꩻရီႏဝေင်ꩻနယ်ႏ ညွင်ꩻရီႏဝေင်ꩻ ဝေဗွန်ကျောင်ꩻကိုဖုံႏ ကအဝ်ႏဒါႏ ဖဲင်ႏစဲ့ꩻဖေ့သားဖုံႏနဝ်ꩻ ကော့ꩻဝင်ꩻထွန်သဲင်ꩻနွံလမ်းဖုံႏတဲင် တထဝလွံနဝ်ꩻ သဲင်ꩻချာလိုလဲဉ်ရပ်ကိုအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ယဟန်ႏသားနဝ်ꩻ သဲင်ꩻလိုလဲဉ် တထဝလွံအဝ်ႏဒျာႏ၊ ဖဲင်ႏစဲ့ꩻဖေ့စခန်ꩻကိုနဝ်ꩻ ကျောင်ꩻသားပေႏဖုံႏ ဖြေလိက်မဉ်ထွူနဝ်ꩻ အုံသောတလာဒွုမ်တဲ့၊ တသဲင်ꩻတဝ်းဒွုမ်သားဖုံႏနဝ်ꩻ ခတ်အုံဗာႏယဝ်ꩻဝင်ꩻလမ်း၊ ဝေဗွန်ကျောင်ꩻကိုယိုခါ မဉ်အဝ်ႏကိုက်တဲ့ လစ်ငတ်ဖြာꩻလွုမ်ꩻ၊ ဝေင်ꩻကိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏကိုက်ကွ လိုꩻကခတ်အုံနွံဝင်ꩻလမ်း ရပ်ကွက်ကိုဖုံႏလွုမ်ꩻတဲ့ ညွင်ꩻရီႏဝေင်ꩻ ဒေႏသခံႏတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ်နဲနဝ်ꩻသွူ။ ဖဲင်ႏစဲ့ꩻဖေ့ ယဟန်ႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏမဉ်သဲင်ꩻဒျာႏရိုးကီးလဲ့ ကော့ꩻတဖူႏစရိပ်တအဝ်ႏတဝ်းဖုံႏ ကော့ꩻသာႏထနန်းဖုံႏတဲင် တသဲင်ꩻနွံဒွုမ်ဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်ယင်း ဖဲင်ႏစဲ့ꩻဖေ့သားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ကဲနအာနဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏမဉ်သဲင်ꩻလိုဒျာႏဝင်ꩻဖုံႏ ကွဲးတဲ့ တဖူႏစရိပ်ဖုံႏတအဝ်ႏတဝ်းနဝ်ꩻက အမော်အရီတာလဲ့ယပ် နီနဝ်ꩻ သမ်းထွာဒျာႏ လိုꩻတအဝ်ႏဒါႏတဝ်းသားဖုံႏက ယိုင်ဟဲင်စဲ့နဲ ရပ်ကိုတဲ့ အခြေအနေငိမ်လိုလဲဉ်တဲ့တမွေးတဝ်း၊ အဝ်ႏနန်းဗာႏကဒျာႏ၊ အီမာꩻဗာႏယင်းနဲမိုင်ကွင် သေတဝ်းဒွုမ်တဲ့ ဒေါ်နဲနဝ်ꩻသွူ။ ကျောင်ꩻသားပေႏ ဂရိတ် 12 သားဖုံႏနဝ်ꩻ တဲစ မတ်လာ 17 နီꩻ တနင်္လာနီꩻကို ဗာႏလွေꩻစနေနီꩻ အီဖြေလွေꩻလိက်တဲင် ကျောင်ꩻသားပေႏ ဖြေလိက်မဉ်ထွူနဝ်ꩻ ဖဲင်ႏစဲ့ꩻဖေ့စခန်ꩻဖုံႏယို ဝင်ꩻအီယာႏကိုက်လိုသွူတဲင် ဖဲင်ႏစဲ့ꩻဖေ့သားဖုံႏအနေ သဲင်ꩻချာခမ်းလမ်းတာႏ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ ဖေႏသတိဒေါ်လွေꩻခါ လာကရီခိန်ႏကာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကျောက်တန်ယိုခမ်းဖဲယိုခါနဝ်ꩻ ဒေႏသကို ငိမ်ချာမှုဖုံႏ တအဝ်ႏတဝ်းဒွုမ်နဝ်ꩻမ ဖဲင်ႏစဲ့ꩻဖေ့သားဖုံႏ မဉ်သဲင်ꩻအုံချာနဝ်ꩻ အုံဗာႏဒျာႏတောမ်ႏတငမ်းဖုံႏထွူ သက်အာမခံႏချက်တအဝ်ႏတဝ်း ထွန်သဲင်ꩻနွံနဝ်ꩻယိုꩻစနဝ်ꩻ ထွာထွန်အွန်စရိုင်းနွံ ဖဲင်ႏစဲ့ꩻဖေ့သားဖုံႏဒျာႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ သီႏသဲင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏကို ဗိုင်ႏတတောတလောင်ႏဝိုင်ႏတ ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏ အဝ်ႏနမ်းလွေꩻဗာႏနမ်းလိုမ်ဗိုင်ႏရေꩻသတင်ꩻ။ သီႏသဲင်ႏဝေင်ꩻကို အဝ်ႏဗိုင်ႏလွေꩻတတောတလောင်ႏဝိုင်ႏတ ဝေင်ꩻကိုတခွန်ဖုံႏအာလွဉ်တ ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏနမ်းလွေꩻဗာႏနမ်းလိုမ်ဗိုင်ႏရေꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻကောင်သီကထိန်ႏချုပ်သေခါဒါႏ သီႏသဲင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏကို ဟန်ႏနေင်ႏ 2025 တဲ့ စနဝါရီလာခိန်ႏ ရပ်ကွက်ယဟန်ႏကို ထင်ထင်ရှားရှား အဝ်ႏဗိုင်ႏလွေꩻတတောတလောင်ႏဝိုင်ႏဖုံႏအကျောင်ꩻ သီႏသဲင်ႏဝေင်ꩻ ဒေႏသခံႏလိုꩻခိုတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ်နဲနဝ်ꩻသွူ။ ဖဲဝိုင်ႏဖုံႏနဝ်ꩻ ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏ သဲင်ꩻလွဉ်ခိန်ႏမ အဝ်ႏလွဉ်စနဲ ခမ်းလင်မိုင်စဲင်စဲင်တဲ့တသေတဝ်း၊ အရို ဗိုင်ႏလွေꩻရပ်ကွက် 6 ဗာႏကိုတဲ့ မာꩻလွေꩻ ထင်ထင်ရှားရှားဖုံႏ တမိုင်အွံငါမာꩻလွေꩻနဝ်ꩻတဲ့တသေတဝ်း၊ ဖုန်ႏဒုံးက တောချာႏဝိုင်ႏဖုံႏတဲ့အဝ်ႏချာ သီႏသဲင်ႏ ဒေႏသခံႏလိုꩻခိုတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ်နဲနဝ်ꩻသွူ။ သီႏသဲင်ႏဝေင်ꩻကို ကော့ꩻတတောတလောင်ႏဝိုင်ႏဖုံႏ အာလွဉ်တ တခွန်ဖုံႏ ထူတခွန်ဝင်ꩻတဖိုဖုံႏ အဝ်ႏထွာထွူ အီထူရေꩻအတာႏနဝ်ꩻ တထူရေꩻနင်တဝ်းဖုံႏတောမ်ႏ တရားဥပဒေလိုမ်ဗိုင်ႏမှုတအဝ်ႏတဝ်းတ ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏနမ်းလွေꩻဗာႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါတွင် သီႏသဲင်ႏကို တွိုက်ပွယ်ꩻဖုံႏ အဝ်ႏယဉ်နဝ်ꩻတ ဒေႏသခံႏ ကိုးဆယ်ရာခိုင် ရပ်လိုꩻနဝ်ꩻ သဲင်ꩻလွဉ်ချာလဲဉ်ထွူ မာꩻလွေꩻချာလဲဉ် ချိုးရိုက်ရေꩻ စီးပွားရေꩻဖုံႏတောမ်ႏ တဲခုံချာလဲဉ် ယာယီခြေဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ သီႏသဲင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏကိုနဝ်ꩻ ဒျာႏမေႏဖုံႏ တလူမ်းကွုမ်ႏတဝ်းထွူတကာႏတဝ်း ဝေင်ꩻလောင်းကိုကအဝ်ႏဒါႏ စဲ့ꩻကောင်သီကျူကလ လူမ်းကွုမ်ႏသာႏယာရေꩻ ဌာနကိုနဝ်ꩻတဲ့ ပပတ်ချက်ဖုံႏ တလူမ်းကွုမ်ႏတဝ်းတ သွပ်လွေꩻထီႏဖုံႏတောမ်ႏ ဒင်ႏထင်လွေꩻထီႏဖုံႏအတာႏ ထွာအယပ်ꩻခုဲင်ႏအကျောင်ꩻထွူ ရပ်ကွက်လိုꩻရပ်သားဖုံႏတာႏ ထီႏဒဲးတဖေႏနွံ တဒွုမ်အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်သတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းတောမ်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻကတေားလွဉ်ဒါႏ ဒုံသားတခြိုꩻဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏလွေꩻစာအံႏချာ ပင်လောင်ꩻဝေင်ꩻကိုသတင်ꩻ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏအခဝ်နဝ်ꩻ ပင်လောင်ꩻဝေင်ꩻနယ်ႏအခဝ်နဝ်ꩻဖဲတောမ်ႏ ညွင်ꩻရီႏဝေင်ꩻနယ်ႏ စံကားဒေႏသဖဲကိုနဝ်ꩻ တွိုက်ပွယ်ꩻဖုံႏထွာလွေꩻခိန်ႏ ရပ်သားတခြိုꩻဖုံႏယို စဲ့ꩻမန်းတောမ်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻ တေားထန်ႏထွူ အဝ်ႏလွေꩻစာအံႏချာ ပင်လောင်ꩻဝေင်ꩻကိုအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဗီဒီယိုႏ စက်ꩻဘိင်း သင်ꩻကဲ ဒဲ့ꩻဟန်ႏဖုံႏ ဒဲ့ꩻဆွဲ ပစီꩻကိုꩻဖုံႏငါတဲ့ ထူပါလို ဝွေꩻသီးဖုံႏနဝ်ꩻ ထူထွူ ရပ်သားတခြိုꩻ အဝ်ႏလွေꩻစာအံႏချာ ပင်လောင်ꩻဝေင်ꩻ ပါကဖြေဒါႏ တခြိုꩻယဲ့ꩻဆဲင်ႏကို PNO စဲ့ꩻသားမတမွေးတဝ်း ထင်ခါစဲ့ꩻသွဉ်တန်ꩻ 15 နီꩻထွူ ကခံႏဗာႏ ဝင်ꩻပသားငါ စဲ့ꩻတလင်ကိုသားဖုံႏတဲ့ ထူတခွန်လွဉ် ရပ်သားတခြိုꩻဖုံႏနေနေ နာႏသꩻလဲင်တဝ်းဒွုမ် အဝ်ႏထွုမ်ႏအံႏဒျာႏ ဝင်ꩻတဆိုးထီဖုံႏတဲ့ ပင်ကျုံဒုံသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻသားဖုံႏနဝ်ꩻ ထင်ငါသွူ စဲ့ꩻတလင်ကို ကွပ်ꩻထွူတခွိုင်သဲင်ꩻပါ ရပ်စားတခရိုဖုံႏနုဲင်းယိုတဲင် ထင်ငါတလဲင်လဲင် မိဉ်ႏသဲင်ꩻခြာနဝ်ꩻ ရွဉ်အဆေ့ꩻသွတ်ꩻ ပါသဲင်ꩻ သေင်ႏ 50 ရပ်ဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းယင်း PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻတဖြာꩻနဝ်ꩻ စဲ့ꩻသားဖုံႏနဝ်ꩻ မိဉ်ႏထင်ငါသွူ စဲ့ꩻတလင်ကိုတလဲင်လဲင်နဝ်ꩻ လအာမွေးစဲန်ရွဉ်ဖုံႏ ဒုံကိုတဲ့ ဝင်ꩻသမ်းထောက်ပံႏဖေႏက အဝွေꩻငါကို နီမိဉ်ႏထွုမ်ႏလအာတဲ့ ထွုမ်ႏအတွိုင်ႏနီလခြာ စဲ့ꩻတလင်ကိုနဝ်ꩻ ထင်ငါအဖြာꩻတရျာꩻရပ်မꩻ ထဲ့ꩻသွုမ်လွေꩻတဖြာꩻနဝ်ꩻက ဝွေꩻသီးဖုံႏနဝ်ꩻ မိဉ်ႏထင်ငါလိုဝ်ဝင်ꩻ စဲ့ꩻတလင်ကိုဖုံႏတဲ့ ဒေါ့ꩻနယ်ခမ်းသားငဝ်းနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ပင်လောင်ꩻဝေင်ꩻနယ်အခဝ်နဝ်ꩻဖဲ့ꩻ ဒုံဖုံႏကထွာဒါႏ လုံးပျဉ်၊ ကောင်းမိုင်းသင်၊ ပင်ကျုံ၊ ဗန်းမောက်၊ နမ်းတုတ်တွမ်ႏ ညောင်ရွေးဝေင်ꩻနယ်အခဝ်နဝ်ꩻဖဲ့ꩻကထွာဒါႏ ထီခို၊ လွယ်စာႏဒုံဖဲ့ꩻဖုံႏနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻတွမ်ႏ အွော်ဝွန်ရေꩻတပ်စွိုꩻသားဖုံႏ တွိုက်ပွယ်ꩻဖုံႏ အဝ်ႏထွာလွေꩻနေကဒျာႏတဲင် ရပ်စားဖုံႏနဝ်ꩻ တသဲင်ꩻခြာနွောင်ꩻဒွိုန်း ဒုံဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ နောင်ချိုဝေင်ꩻကို ကွပ်ꩻတကျိုင်းတွိုက်ခါမုꩻတ ဗွေႏသံဃာႏကိုတဲ့ပါ လွဉ်လွေꩻထွူ ရပ်စားငတ်ꩻဖြာꩻသီလွေꩻသတင်ꩻ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်အခဝ်ထင် နောင်ချိုဝေင်ꩻနယ် စိန်ရတနာဗွေႏဗွန်ကျောင်ꩻတန်ကို မတ်လာ 16 နီꩻ မွူးဟာႏဖဲ့ꩻကို စဲ့ꩻကောင်သီတပ်နဝ်ꩻ တွမ်ႏတကျိုင်း လွဉ်လင်ꩻဗုံးတ ဗွေႏသံဃာႏကိုတဲ့ပါ လွဉ်လွေꩻဗာႏ ရပ်စားနဝ်ꩻ ငတ်ꩻဖြာꩻသီလွေꩻဗာႏထွူ လလွေꩻတဆာႏသား 14 ဖြာꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻကောင်သီနဝ်ꩻ တွိုက်ပွယ်ꩻတထွာတဝ်းလဲ့ ကွပ်ꩻတွိုက်ခါလွေꩻတွမ်ႏတကျိုင်းတ သီလွေꩻဗာႏ ခေါင်းဆာႏလွေꩻဗာႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ မွူးဟာႏ 5 နာႏရီႏလွိုခိန်ႏ ခမ်းဗာႏတွိုက်ခါလွေꩻတွမ်ႏ တကျိုင်းတ ဗွေႏသံဃာႏကိုတဲ့ပါတွမ်ႏ ရပ်စားငတ်ꩻဖြာꩻသီလွေꩻနဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ လိုꩻမူႏပါသွံဖြာꩻ လိုꩻခိုနဝ်ꩻနီဖြာꩻတဲ့ ဒေႏသခမ်းတဖြာꩻနဝ်ꩻ လိုꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻကောင်သီတပ်နဝ်ꩻ ခြလင်ꩻဗုံးနီလဲင်ထွူ ယင်းတလဲင်နဝ်ꩻ တွိုက်ခါလွေꩻထဲင်းတွမ်ႏ စူးခြိုင်းအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏ ဒေႏသခမ်းသားတဖြာꩻထျꩻနဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်ꩻတွိုက်ခါငူးတ ရပ်စားလမ်းပါႏဖုံႏ ကုဲင်ပျံႏလွေꩻအာထွူ လမ်းပါႏတွမ်ႏ လိတ်သွဉ်ကျောင်ꩻဖုံႏတဲ့ ကုဲင်ပျံႏလွေꩻဗာႏအကျောင်ꩻ TNLA နဝ်ꩻ ထေဖြန်ခါꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ဖေဖော်ဝါရီလာ 20 နီꩻကိုနဝ်ꩻလဲ့ နောင်ချိုဝေင်ꩻ ဘူတာရပ်ကွက်တွမ်ႏ နောင်ချိုရပ်ဖဲ့ꩻ တသီႏရုံးအလောင်း စဲ့ꩻကောင်သီနဝ်ꩻ ခြလင်ꩻဗုံးနီဖြုံႏတ ရပ်စားသီလွေꩻသွံဖြာꩻထွူ လလွေꩻတဆာႏလစ်ꩻဖြာꩻအကျောင်ꩻ TNLA နဝ်ꩻ ထေဖြန်သေခါꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်ꩻစဲ့ꩻကောင်သီတွိုက်ခါလွေꩻတွမ်ႏ တကျိုင်းတွမ်ႏ စူးခြိုင်းတန်တ 2024 နေင်ႏ တနေင်ႏအပို ရပ်စားသီလွေꩻဗာႏ 1269 ဖြာꩻထွူ လလွေꩻတဆာႏ 3220 ဖြာꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏ IFA စာႏရင်ꩻကိုနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ တောင်ကီꩻဝေင်ꩻကို ကားဝီးတောက်ဖုံႏယို ဝင်ꩻနွို့ဆွမ်တွိုႏစန်လမ်းကိုထွူ အဝ်ႏကွီအံႏနွောင်ꩻလွေꩻပါရွဉ်သတင်ꩻ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်အခဝ်နဝ်ꩻ တောင်ကီꩻဝေင်ꩻကိုနဝ်ꩻ ရဲ၊ စဲ့ꩻတပ်တွမ်ႏ မော်တော်ပီကယ်ဖုံႏ ဆွုန်ꩻစွုꩻဝင်ꩻထွူ ကလွေꩻနီ ရပ်စားခွမ်ႏလာႏဖုံႏတဲင် ထွုမ်ထွာချွင်လွေꩻ ရပ်ကွက်ကို ကားကအဝ်ႏဒါႏလမ်းဖုံႏထွူ အဝ်ႏနွို့စဲစ်ဆေးတွိုႏထမ်ႏစန်လမ်းကိုတဲင် အဝ်ႏကွီအံႏနွောင်ꩻလွေꩻပါ ရွဉ်ဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏ ဒေႏသခမ်းသားထျꩻနဝ်ꩻသွူ။ ကားကအဝ်ႏဒါႏလမ်းဖုံႏနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးနွို့စဲစ်စွဉ်ႏနေဒျာႏ စဲစ်ပါစွဉ်ႏထိန်စာႏရင်ꩻဖုံႏ ကားမိဉ်ႏအဝ်ႏတဲ့ ကားနဝ်ꩻဝီးတောက်နဲ့ လိုင်သဲင်ပါဒျာႏနဲ့ ရီစဲစ်နေနဝ်ꩻ ပော်ရိုးကားဝီးတောက်နဝ်ꩻ အကွီရွဉ်သေင်ႏနီသွံဆီ ကွဲင ကားနဝ်ꩻ လမ်းကိုငါတဲ့ တအွဉ်ႏဗွန်ဒွုမ် ယဟန်သားနဝ်ꩻ ငမ်းဝွေꩻသီးထီးတ အွဉ်ႏဒို့ꩻခါꩻနေဗာႏ ကောဖုံႏတဲ့ ဒေႏသခမ်းတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်ခမ်းသားငဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻဖုံႏနဝ်ꩻ နွို့စဲစ်ဆေးလွေꩻ ရပ်ကွက်ကိုဖုံႏလွုမ်ꩻတကာႏတဝ်း စူဠာမုနိချလာထင် တဖူႏလစ်ဝေင်ꩻဖဲ့ꩻတွိုႏ တဖူႏတန်လောင်း၊ အိုးချေချေထျꩻ၊ မီးကွင်ကွင်ထျꩻ၊ မြကန်သာအဝိုင်းပတ်ထျꩻတွမ်ႏ ဝေင်ꩻနွို့ထန်ႏ ကဲကိုဖုံႏနဝ်ꩻ စဲစ်ဆေးလွေꩻ ကားဝီးတောက်ဖုံႏလွုမ်ꩻတကာႏတဝ်း သဲင်ကယ်ဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏစဲစ်ဆေးလွေꩻပါအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ တောင်ကီꩻဝေင်ꩻကိုနဝ်ꩻ နဲင်ႏငန်ႏတောႏအခိန်ႏနေလ ကားဝီးတောက်ဖုံႏယို အီထူႏဆွမ်လွေꩻသွူအကျောင်ꩻ မတ်လာ 4 နီꩻခိန်ႏကို စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ ထေဖြန်လွေꩻကတ်လိတ်နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ နောင်ရွေးကို ထီသေးအာငါတ ဒေႏသခမ်းသားအတာႏ ကျုံတလူႏလွေꩻဗာႏ လွေꩻသဲင်ꩻခြာငါရေꩻတွမ်ႏ ဆို့ꩻရဲက်ရေꩻ အယပ်ꩻခုဲင်ႏသတင်ꩻ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်အခဝ်နဝ် နောင်ရွေးဝေင်ꩻနယ် နောင်ရွေးဒေႏသကိုနဝ်ꩻ ကွပ်ꩻထီသေးသဲင်ꩻတာႏတ ဒုံဖုံႏနဝ်ꩻ အထွာအနုဲင်းလဲဉ်ႏ အဝ်ႏဟံႏလွင်းဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏ ဒေႏသခမ်းသားထျꩻနဝ်ꩻသွူ။ နောင်ရွေးကိုနဝ်ꩻ 2024 ဗာႏနေင်ႏ အောက်တိုဘာလာခိန်ႏကို ထီလွုမ်ထီတန်မုꩻထွာလွဉ်ထွူ တွိုႏငါ 3 လာရပ်နဝ်ꩻ ထီဖုံႏလင်ꩻတမွိုးꩻခြာယင်းတာႏတ ထီနောင်ကိုထီဖုံႏ သေးလွဉ်ထွူနဝ်ꩻသွူ။ နုဲင်းရွာမဒုံကိုနဝ်ꩻ ထီသမ်းသေးအာငါတ လွေꩻသဲင်ꩻတလတဒွုမ် ထီနဝ်ꩻအဝ်ႏကုဲင်ဗွဲꩻကို နုဲင်းထီခြောင်ပေႏနဝ်ꩻကြားလွုမ်ꩻ ယိုခါနဝ်ꩻ တသမ်းလျားလွဉ်လဲဉ်ႏတ မော်တော်ဖုံႏတဲ့ လွေꩻသဲင်ꩻတလတဒွုမ်တဲ့ ဒေႏသခမ်းမော်တော်ဝါးသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ရွာမဒုံကိုနဝ်ꩻ စွုမ်ႏနေင်ႏ ထီမဲဉ်သေးထွူ ကွပ်ꩻဟံႏဗော့ဖုံႏအဝ်ႏကုဲင်အာတ လွေꩻသဲင်ꩻတလတဝ်းသေ့သေထွူ အီထဲ့ထန်ႏထိုဟံႏဗော့ဖုံႏတာႏ ရွဉ်ဖုံႏအီလိုႏအာနွောင်ꩻတ ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ မော့ꩻလွေꩻဗာႏယပ်ꩻခုဲင်ႏဖုံႏကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ နောင်ရွေးကိုယိုခါနဝ်ꩻ ကွပ်ꩻထီသေးအာလွဉ်တာႏဖုံႏတ လွေꩻသဲင်ꩻခြာငါတာႏ မော့ꩻလွေꩻဗာႏယပ်ꩻခုဲင်ႏဖုံႏလွုမ်ꩻတကာႏတဝ်း ဆို့ꩻရဲက်ရေꩻတာႏတဲ့ မော့ꩻလွေꩻမွေးအယပ်ꩻခုဲင်ႏဖုံႏကျောင်ꩻ ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏ ရူꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ခမ်းသဲင်ꩻလာဟဲနေင်ႏနဝ်ꩻ ယသမ်းလျားအာငါတာႏတ ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ အွမ်းနွမ်းလွေꩻဗာႏ ထီနဝ်ꩻသေးအာထဲင်းယင်းဖုံႏထွူ ယိုခါထီဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ အလင်ꩻအာထဲင်းကလကရီဖုံႏကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ နောင်ချိုဝေင်ꩻနယ် တွိုက်ပွယ်ꩻကို စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ အဝ်ႏတွိုက်ခါအီလွေꩻက အစွိုးကပါဒါႏဗုံးဖုံႏသတင်ꩻ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်အခဝ်ထင် နောင်ချိုဝေင်ꩻနယ်ကို စဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏတအာင်းတပ် TNLA အစွိုꩻ တွိုက်ပွယ်ꩻအဝ်ႏထွာသဲင်ꩻလွေꩻကဒျာႏထွူ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ အဝ်ႏတွိုက်ခါအီလွေꩻကဒျာႏ အစွိုးကပါဒါႏဗုံးဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ အတွင်ꩻယို နောင်ချိုတွမ်ႏ ပြင်ဦးလွင်ခါကို ကအဝ်ႏဒါႏ အုမ္မတီးဒုံတွမ်ႏ တောင်ခမ်းဒုံထဲႏ တောင်ရှည်ဒုံကိုနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းတပ်တွမ်ႏ တအာင်းတပ်စုဖုံႏ တွိုက်ပွယ်ꩻ အဝ်ႏထွာသန်လွေꩻနေကာႏထွူ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ အဝ်ႏသုင်ꩻလွေꩻပါ အစုကပါဒါႏ ဗုံးဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ကောပ်စဲ့ꩻမန်းတွိုက်ခါလွေꩻတွမ်ႏ အစုကပါဒါႏ ဗုံးဖုံႏတဲင် တအာင်းတပ်စဲ့ꩻသားဖုံႏနဝ်ꩻ ထွာလွေꩻ သီးမူးသားဖုံႏ အော့ꩻသားဖုံႏအကျောင်ꩻ အဝ်ႏစဲ့ꩻတလင်ကို သတင်ꩻလွေꩻကိုသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနွေနဝ်ꩻသွူ။ အုမ္မတီးတွိုက်ပွယ်ꩻကို စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ အလွဉ်ထဲႏပါတွမ်ႏ အစုဗုံးဖုံႏတဲ့ နီစဲ့ꩻသားဖုံႏနဝ်ꩻ သီးမူးထွူ အော့ꩻလိုꩻသားဖုံႏ ယိုဖဲနဝ်ꩻ တွိုက်ပွယ်ꩻဖုံႏ အဝ်ႏထွာလွေꩻကဒျာႏ စုမ်ႏနီꩻတဲ့ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနွေနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းတပ်နဝ်ꩻ တဲꩻစစဲန် ဖေဖော်ဝါရီလာခင်ႏကိုက အဝ်ႏရဲဉ်ႏလွဉ်စဲ့ꩻရေꩻ တအာင်းတပ် ကထိန်ချွတ်ꩻလခါꩻဒါႏ တောင်ခမ်းဒုံတွမ်ႏ ခင်ႏလမ်းယဟန်ႏကိုဖုံႏတဲင် တွိုက်ပွယ်ꩻနဝ်ꩻ တွိုႏယိုခါ အဝ်ႏထွာလွေꩻကဒျာႏထွူ တအာင်းတပ် ကထိန်ချွတ်ꩻလခါꩻဒါႏ ခင်ႏလမ်းယဟန်ႏယိုတဲ့ ခမ်းသုမ်လွေꩻဗာႏမုꩻဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းအမြောက်တပ်စခန်း ထောက်ကူမှုဌာနတဲ့ပါ အမြောက်တပ်စခန်းဖုံႏ ကထွာဒါႏ 354၊ 206 တွမ်ႏ 406 တပ်နဝ်ꩻ အဝ်ႏလွေꩻ တောင်ခမ်းထဲႏတဲင် စဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ တအာင်းတပ် တွိုက်ပွယ်ꩻ ကထွာသန်လွေꩻဗာႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏလွေꩻလဲဉ်း သူလာနဝ်ꩻသွူ။ တွိုက်ပွယ်ꩻအကို တအာင်းတပ်စုဖဲနဝ်ꩻ ခမ်းသုမ်လွေꩻဗာႏ ခင်ႏလမ်းယဟန်ႏဖုံႏ အဝ်ႏရိုးကီးလဲ့ ဝွေꩻသီးစုနဝ်ꩻ အဝ်ႏအုံရဲဝဲခါလကဒျာႏ စဲ့ꩻမန်းတပ်စုဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ နီနာꩻခမ်းသားဖူဝေး မွိုးဖါစုမ်ႏဖြာꩻဖြာꩻ မဲယိုဖေႏကလေး နာꩻဖေႏကသင်ႏ စုမ်ႏဖြာꩻဖြာꩻ အွဉ်ဝွင်ႏနာꩻထွာ ခမ်းသားငေါဝ်းမီဒီယာ။ ခမ်းသားငေါဝ်းမီဒီယာ နွေလဲင်ခါ အမဲန်တြာ ခရိုင်နေဗာႏ။ ယိုတလဲင်ႏ နီသွဉ်းသီး အီႏဒေါ့ꩻနဲလွေꩻဖေႏပါယင်း ရွမ်ဖြိုင်ႏကဏ္ဍတဲင် နီသွဉ်းသီး ကအီႏဒေါ့ꩻနဲဒါႏ ရွမ်ဖြိုင်ႏမဉ်ꩻနဝ်ꩻ လွပ်လိုင်းမာႏခရမ်ꩻသား ငေါဝ်းအွိုက်ခရမ်း အမုဲင် 2 အမဉ်ꩻလꩻနွေနဝ်ꩻသွူ။ ရွမ်ဖြိုင်ႏယိုတပုန်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး တန်းဖြိုင်ႏဗာႏဖိုးလဲဉ်း ခမ်းသားငေါဝ်း လိတ်သေသင် အမုဲင် 5 အစဲန် 19 ကိုနဝ်ꩻသွူ။ ကဲက့ငီတွမ်ႏ ခေတ်ယိုခါတဲ့အဝ်ႏ ကဲက့ငီတဝ်းတဲ့အဝ်ႏတဲင် တလꩻဟော်ꩻထွာဗာႏတဝ်းဒွိုန်းသားတာႏ ရေရွဲခရိုင်ႏနဲလွေꩻဖေႏယင်း တလဲင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ဘောင်ဘောင် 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 ဟန်ႏသဟာယို တနးလင် ဒဲန်ကမ်ႏလမာဟးတဲ အွိုဖြားဒုံလမ်းသွူ မောင်းငေါဝ်းဝေါက်သင် ဖေႏသေကိစ္စရေꩻရာႏ တစွိုးတမျိုꩻ ပေါ်လွဉ်လဲဉ်း ဒုံသားအများဖုံႏ အဝ်ႏသေထွာလော့ꩻဝင်ႏ စုမ်ႏဖြာꩻဖြာꩻနဝ်ꩻသွူ။ ဒုံတောကိုနဝ်ꩻ ကိစ္စအရေꩻရာႏ ထလိုမဉ်ပေါ်လွဉ်ခင် တွမ်မောင်းငေါဝ်းယို ဖေႏသေဗာႏဒုံသားနဝ်ꩻ ဒုံတိုင် ဒုံတိုင် ရမွဲ့ ထုံႏစံႏတမျိုꩻဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဒုံကို အခိန်ႏမိုင်မရို မောင်းငေါဝ်းမဉ်သင်နဝ်ꩻ ကုမ်ႏလမ်းလိုခိုနဝ်ꩻ လွေꩻဗာႏ ဖြားဒုံလမ်း အုံကိုင်ႏလတဝ်း လွေꩻတဝ်းလတဝ်း ဒုံစီကန်ဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဒုံချွင်သာယာလိုင်ကိုန်မုꩻ ဖြွမ်ဗွိုမုꩻ လင်ဗွိုမုꩻ ဖေႏကအဝ်ႏနဝ်ꩻ ဖြားဒုံယို ထွာလွေꩻဗာႏစဲန် အထဲအထောင် အဓိကလိုꩻတဖြာꩻနဝ်ꩻသွူ။ နီသွဉ်းသီးဒုံနဝ်ꩻ နီလာတလဲင်ႏ ပလောင်ဖေႏဗာႏဖြားဒုံ ကဲပ်ကောက် လူႏခမ်း လွေꩻစီဝေးတာဝွန်း ဖြားဒုံသက်စီးမွေးတဝ်းတဲင် ဟန်ႏသဟာယို ဖြားဒုံလိုင်းပလောင်လွေꩻ ပျိုင်ꩻဟာ ရိုꩻဗာႏနွေနဝ်ꩻသွူ။ လာဗွေꩻဟာယို နွေစဲန်မွဲ့ အဝ်ႏဟွိုန်လွေꩻဗာႏစဲန် စုမ်ႏလာလာနဝ်ꩻသွူ။ အရေꩻတန်တာ် မောင်းငေါဝ်းအွဉ် အရေꩻအွဉ်မ မောင်းငေါဝ်းသင်ဗာႏနဝ်ꩻ နီဒုံသားအတာႏ သꩻအဝ်ႏတနွေလွေꩻဗာႏဝင် စုမ်ႏလာလာနဝ်ꩻသွူ။ မောင်းငေါဝ်းကသင်ဝေါက် အွိုဖြားဒုံလမ်း ကျောက်ကျန်ကိုသူ တလဲင်ႏလဲင်ႏ ဒုံသားအများ အီႏလာဗာႏ ထာꩻယိုထာꩻနဝ်ꩻ တဲမ်းလိတ်သား သင်ꩻလိုꩻတကျိုး တလဲင်ႏလဲင်ႏ တခါလိုက် ကျုံႏမော့ꩻဖိုးတဝ်းဒွိုန်း အီႏအဝ်ႏလွဉ်လဲ့ တမောင်ကော့ꩻဗွန်တဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ အခိန်ႏခါတမွေးတဝ်း ပေါရိုမောင်းငေါဝ်းသင်သွူနဝ်ꩻ မွူးနီꩻဟဝ်ဒါ မွူးနီꩻရက်ရာဇာခန်းတဲ့ ထွမ်ႏတနီꩻ အမ်ႏတနီꩻသားအတာႏ ထွာဆင်ႏတောႏဒျာႏ မွူးနီꩻပြတ် မွူးနီꩻပြဿဒါးနဝ်ꩻသွူ။ အကဲပ်အကောက် တအဝ်ႏတဝ်းရပ် အလူႏခမ်း တအဝ်ႏတဝ်းဒုံ အခွန် တအဝ်ႏတဝ်းဟံႏနယ်ႏနဝ်ꩻ ခမ်းဖါဟံႏလောင်းယို ခင်ႏလမ်းမိုက်ကိုကို ရတအဝ်ႏဗာႏတဝ်းရင်ရင်နဝ်ꩻသွူ။ ကွဲးတွော့ အခရွင်ꩻတွမ်ႏခင်ႏလမ်း အနမ်းတွမ်ႏအလိုꩻပိုင် တသွိုန်တန်းငီ မဉ်အဝ်ႏထီႏလွေꩻဗာႏဒျာႏနဝ်ꩻတဲတဲ လိုင်းလွပ်ခရမ်ꩻမာႏသား နေတွမ်ႏတသွူသွီထီ ကဖေႏသပ်း လူႏတန်လွေꩻဗာႏဒျာႏနဝ်ꩻ ပီတိသွင်သွူ သောမနတ အဝ်ႏဟွိုန်ကေနပ်လွော့ꩻဒျာႏဝင် ပငါပရာနဝ်ꩻသွူ။ လိုꩻစန်းဟန် အစွိုꩻယဟန် မဉ်လꩻဖွီ မဉ်အမ်ႏဖွီ မဉ်လꩻပြင် လဲထုမ်ႏစေ့ အွာအမ်ႏလွေꩻဒျာႏ လိုင်းလွပ်ခရမ်ꩻမာႏသား တသွူသွီထီနဝ်ꩻတဲ အဝ်ႏကျုံႏ အဝ်ႏထီႏ အဝ်ႏမော့ꩻ အဝ်ႏခမ်းဗာႏဖိုးနဝ်ꩻသွူ။ လျင်းလဲန်မုꩻချလ အာဏာမင်းငေါဝ်းဝါချလ တေကညးအမ်ႏနွောင်ꩻမုꩻချလ နီလိုင်းလွပ်ခရမ်ꩻမာႏသားယို ရေမိုးခြက်ကတဗျာ ဘဝကထိုနွိုင်ဝွေꩻ မဲထီငိုခရာ လဲင်ဆင်သေဗာႏဖိုးနေစဲနဝ်ꩻ လိုꩻဘဝလက်မဲ့ငါလောင်းယို တန်တန်ဆျာဆျာ လွမ်လွမ်လျားလျား သက်ယောဝ်သွီသွီနဝ်ꩻ ဗာႏတွိုႏဟန်ႏသနီꩻ အဝ်ႏလွောက်အမ်ႏနေကဒွိုန်း နီလိုင်းလွပ်ခရမ်ꩻမာႏသား ဘဝနဝ်ꩻသွူ။ မောင်းငေါဝ်းမဉ်ဟွိုန် သꩻတဖုံဗာႏ နီလသားအတာႏယို ထွာအီႏစဲန် နှလုံးရောႏဂါႏ သွီတိုးရောႏဂါႏ အခေခမ်း အစွိုꩻအခရီနဝ်ꩻသွူ။ မောင်းငေါဝ်းမဉ်အွဉ်တဆင် ဆင်ထုံတွင်ပင်း တသွူထွူ ယွမ်ထွူဗာႏနဝ်ꩻ ထွာဆင်ႏလဲဉ်း နီလိုင်းလွပ်ခရမ်ꩻမာႏသားသီး ယိုယွာထုံႏစံႏတမျိုꩻ တန်ဟွံနဝ်ꩻ ခမ်းလော့ꩻယွာလျာ။ ရွိုလွာပင်ပန် ဟွီညွင်တရွရွ ဖေႏသပ်းသော့သွူ အနီအရန်တင် အဒီအကောက် အရာအရသာ ဝီဝီဗွမ်ဗွမ် အဗွေလွန်တဗာႏ တခမ်းစချာတဝ်နဝ်ꩻ အဝ်ႏသင်ႏဒျာႏ နီလိုင်းလွပ်ခရမ်ꩻမာႏသားတန်ဒျာႏရင်နဝ်ꩻသွူ။ စဲးပွဲအွဉ်တငမ်း တနတ်ငေါဝ်းသင်ႏတဲလွင် မောင်းငေါဝ်းသင်ႏလဲ ဖန်းအောင်နုဗာႏစဲန်ထါနဲ နီလိုင်းလွပ်ခရမ်ꩻမာႏသား အခွင်အရေယို တရျာတသွိုန်တန်းငီ တတွာꩻမှု အခွင်သာယာ ဖဝတွမ်ဖဝဒျာႏနဝ်ꩻ အကောက်အလိုင် ပုင်ဖော်ထွင် မင်းတလဗာႏတဝ်နဝ်ꩻ လိုꩻအခွင်အရေ ဥပဒေစည်းကမ်းသွူ မအီလေကေ တမိုင်တန်အီနဝ်ꩻ နေတွမ်အစွိုꩻတန်ချေခု အမင်းအာဏာ ထယူတွေ ကြေးလာဘွားလွင် ချင်ချင် အဝ်ႏဝွင်သော့စဲန် နီလွပ်လိုင်း မာႏခရမ်ꩻသားနယ်ပယ် ဒွင်ချွင်လမ်းပါႏကိုနဝ်ꩻ လွေꩻချန်ခွင် ဖြေႏချန်ခွင် ဒေါ့ဖြောက်ခွင် အမဲန်တရာ အမဲန်အခရွင်ယို အဝ်ႏဗာႏဒျာႏနေနေမတဝ်နဝ်ꩻ ပᩢတမိုင်နဲ လိုင်းလွပ်ခရမ်ꩻမာႏသားတဲ လိုꩻတဖြာဒျာႏနေနေဒျာႏကရိုနဝ်ꩻ စာနာမှု သွဉ်သးကအဝ်ႏဒါ လိုꩻသွီးတိုင် မေတ္တာ အဝ်ႏယိုင်ပွီ လိုင်းလွပ်ခရမ်ꩻမာႏသားယို အဝ်ႏကွီမောင်ကော့သင်ႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ သင်ႏထွာလိုꩻနွိုင်းနွိုင်း အခိင် 24 နာရီ နီတူတတွာ အဝ်ႏလထွာဒျာႏရိုးကီလဲ လိုင်းလွပ်ခရမ်ꩻမာႏသားယို ဟိုပေတထအတာႏ လမ်းပါႏအရေ ပိုမာႏအတာႏ ကထွမ်ႏကျမ်းလွေꩻသင်ႏဗာႏနဝ်ꩻ လမ်းတွမ်သွူခရမ် မွိုးထန်နွိုး အခိင်လို့လွေꩻဗော့ဒျာႏ အခါလဲကိုလိုမ်နဝ်ꩻသွူ။ ထသေထဒါ ငျန်ပီငျာ အာရဲင်သေခြောထိုဗာႏတဲ ယလဲင်လဲင် ဟမ်ယွာဥပဒေ သွူခရမ်ပုဒ်မ အဖြိင်းအဘွား တသေငါဗာႏတဝ်တဲ ရိုရိုသာသာ အဝ်ႏခမ်းလွေꩻဗာႏဒျာႏ ဝင်ထူႏသင်ႏခြင်ပြင် သွူခရမ်ဟမ်ယွာဖုံနဝ်ꩻသွူ။ နေတွမ်အမင်းအာဏာ ကနဲထူလွေꩻဒါႏအနွောင် လိုင်းလွပ်ခရမ်ꩻမာႏသားအလောင်းနဝ်ꩻ ဖဝယို ပယွမ်ဗွန်ႏစဲန် ထွီအမ်ႏဗာႏပအီႏပုမ်ႏပမာ သေတဝ် ဒါတဝ် ဖြေႏချင်ဒါတဝ်တဲ ရိုရိုသာသာ ကခမ်းထူရိုင်းလွေꩻဒါႏအသွုမ် လိုင်းလွပ်ခရမ်ꩻမာႏသားယို သမဲင်နွိုးဟွမ် စွိုꩻစဲန်မူနဝ်ꩻ ကၠိုငါမꩻ သင်ႏခမ်းစဗာႏလိုင် သꩻဆာကီလဲ သꩻတွမ်ပေႏမွိုင်တဝ်နဝ်ꩻ လွောက်ဒိုခွန်းထွမ် ဟွိုက်ဟွက်သွူတဲ ကအမ်ႏဗာႏဒျာႏဒဲန် လင်လဲန်တခွန်ထွူမး ကၢၼ်ကꩻဆူလွိုဗာႏ လိုꩻဗလာနဝ်ꩻ ဝေနမ်းခမ်းထါပိုင်ခြုံ ပီဗွန်ႏစဲန်လိုꩻလဲ ဝေဖဝ ဝေသမဲင် အဝ်ႏဗွန်ႏသင်ႏလဲန် ထွီထောနဝ်ꩻ မင်းတိုကၠိုငါမꩻ နမ်းတွမ်နမ်း အီသေထွာဗာႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ နီကအဝ်ႏခမ်းစ ဝင်လွောက်အမ်ႏ ဝင်နွောင်ꩻအမ်ႏယိုနဝ်ꩻ နီဝွတ်ခမ်းစွိုꩻခြရီ ခြေလီထိုမး ဖဝယို ခိုးခိုးလျားလျား ဖဝဗွန်ႏပီႏစဲန် ဖိုးပနာလဲ နီနမ်းတဲလိုꩻဒျာႏ နီသꩻတဲလိုꩻဒျာႏ နီသမဲင်တဲ လိုꩻစင်ႏစက်တဖြာစရင် အဝ်ႏနွိုးသောဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ပိုင်ငတ်ချင် အမ်ႏချျာဗာႏတငွာ ဗွတ်ထင်းချင်ထမ်ႏအခြင်တြျာလဲ မင်းစမ်းစကြေင်ဗာႏချျာ တထဝနုံနဝ်ꩻလဲ နီလိုင်းလွပ်ခရမ်ꩻမာႏသားအတာႏယို ရိုဗာႏလဲန် အပျော်လွို့သွတ် အခိင်မွိုးနီနဝ်ꩻသွူ။ ထမတွမ်ကထွာလွောန် တထီတွမ် ထမင်လာတဲ ဆန္ဒကအီဗွေႏပျဲဝလွေꩻဗာႏ နီလိုင်းလွပ်ခရမ်ꩻမာႏသားအတာႏနဝ်ꩻ မင်းတို နွီဆနီရဘူးသွူမး လွို့အီဗာႏလွေꩻဗာႏ အခွင်အရေဟွံနဝ်ꩻ ခမ်းရာသီ ထိုင်တမံးငီ တဝ်းဒုမ်နုဲင်းယိုခါ နီလိုင်းလွပ်ခရမ်ꩻမာႏသားအတာႏ အနဝ်ဝါ စီးပွားရေးကို ကမွန်းပျော်သော့ဒါ လိုင်းလွပ်ကောင့်ချောင် သွူခရမ်တုံးကိုယ်စားအတာႏယို ကော့မိုဝ်းကော့ဖါ ထနန်းအာသင်ႏဝါးလဲန် ခေတ်ဒျာႏရင်နဝ်ꩻသွူ။ အချောင်ယံပျီ အခီနေယံခွါ ထမင်းလာတွမ် ထမင်းထွာ ကံစဲဝလွေꩻခမ်း အကွံမန် ထုမ်ကံလွေꩻခမ်း အနယ်ခြားနဝ်ꩻ နီတွမ်နီဒျာႏ နီတာဝန်ဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ အိုင်ထိုင်အိုင်လင် အိုင်သောင်ခရံာင်နေဗော့လဲ ထခံစာ ထခွါရိဝ် အောင်မြင်မှု ငြိမ်းချမ်း စံးဖြူးမှု ဖုံယို အဝ်ႏလာကုကု အဝ်ႏလိုကက တတုဖြော်လွဉ်တဝ်း နီရှငါနဝ်ꩻသွူ။ အိုင်လင်အိုင်ဗော့ပျူ အိုင်ထိုင်နူဗော့ယလဲ တတုထွာတဝ်း ခေတ်အခီနေ ဘဝအခီနေ ဖေႏလွဉ်နုဲင်းမိုင်လဲ ကံစဲဖြေစာ အိုင်အဝ်ႏလွေꩻသင်ႏ ဒေါ့ဖြော်လုပ်မာႏဗော့ အခေတ်အလၢက်နဝ်ꩻ ခမ်းသားရေး အီတုသော့ဒါ နီစွိုꩻကိုနဝ်ꩻသွူ။ ခွန်မျတ်ခမ်း ခရိုင် ခရမ်နောင်တရာႏ။ ဘိုင်ဖေနာ ဘိုင်ဖေမဲ မီဒီယာ ယံထိုတသင်ဘၣ်ပိုခဲနီနာအတာႏ ဘိုင်ဖေမဲ ဘိုင်ဖေနာ နီတာႏ ဘိုင်ဖေနာ ဘိုင်ဖေမဲ မီဒီယာ ယံထိုတသင်ဘၣ်ပိုခဲနီနာအတာ ဖွေမွိုးဖါသီး ကသေထုပ်သေသင်ဒါ သတင်ထူဖုံယို စူမ်နီ နီသွဉ်းသီး အဝ်ႏဒင်နဲလွေꩻဖေႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကထွာဖေႏအတာႏ ပရိက္ခာစံးဖုံ နီသွဉ်းသီး ခမ်းသားငေါဝ်းအနေ အထူးကေႏစူးတင်ငါသွူဩ။ မဲန်မဲန်ဖေႏအကြံ မငိုင်တရူတဝ်း သတင်ဖုံတရူတဝ်း ဖေႏဖဆာနွောင်ꩻဒျာႏ ခမ်းသားငေါဝ်း ဖေ့စ်ဘွတ်ပေ့ကိုနဝ်ꩻသွူ။ ထိုတကာတဝ်း ဖေႏဖဆာနွောင်ꩻဒျာႏ khamsarvoice@gmail.com ကို အကြံ ဖေႏသေလွေꩻဗာႏနဲနဝ်ꩻသွူဩ။ ကေႏစူးတင်ငါသွူဩ။ မဲယိုကခေတ်ဘၣ်အၢ ကရေခါခွေတောင်းနာ ဝံကတိကညးတကျိုးစက်လိုယိုနံၤခမ်းတာႏ ပေမဲပေနာ ပအိုဖုံတအုံတအာႏ ခမ်းကူခမ်းနာဟဝ်ကဲခရာ အသေထွာလိုတဝ်း ခမ်းသားခွေတောင်းနာ